Bütün yaşamak o işlärmiş bir firmada, pek islää işini yaparmış, o firma onu beenärmiş. Biz sana vereriz hem bitki iş. Yap hem bitki evi. Varmış bir adam, angısı yaparmış evlär. O prorabmış. Bütün yaşamak o işlärmiş bir firmada, pek islää işini yaparmış, o firma onu beenärmiş. Yaşamasında o üzlän ev yaptı, da insannar yaşardılar o evlär içindä. Da açan gelmiş vakıt bu adama çıkmaa pensiyaya, ihtärlamış artık. O adam gelmiş da sölemiş: "Koyverin beni, artık pensiya lääzım, çıkayım." Da firmanın direktoru sölemiş: "İslää, 2 aydan sora sän çıkacan pensiyaya. Ama bitkidä biz sana vereriz hem bitki iş. Yap hem bitki evi. Kendin ayır proekt, var bir pek islää adam, angısına biz bu evi bizim firma yapêr." Bu adam ayırmış proekt, angısını beenärmiş, da başlamış yapmaa evi. Ama yorulmuş artık, taa tez dinnenmää istämiş gitmää, da prost yaparmış bu işi. Alarmış taa ucuz material, taa hızlı-hızlı alatlarmış, neredäseydi bir şey saklarmış. Da bu ev olmuş hem prost onun yaşamasında. Materiallar ucuz. O annar da, ani bu ev çok sürtmeyecek, ama tez-tez istärdi bitirmää taa çabuk. Da bilersiniz mi ne oldu? Açan ev bitti, prorab, bu adam geldi kendi direktoruna da söledi: "Bän bitirdim bu işi. Kabul edin işi, koyverin beni pensiyaya." O zaman direktor dedi: "İslää, saa ol. Biz sana isteeriz yapmaa bir baaşış. Sän pensiyaya çıktıynan, bu baaşış olsun sendä. Sän çok yıl islää bizä deyni işlärdin, biz sana ödärdik islää. Ama bundan başka isteeriz sana bir baaşış yapmaa. Te o ev, angısını sän yaptın hem bitki, o olacek sana baaşış. Al onu kendinä." Bu prorab kahırlandı. Zerä o pek prost yaptı bu evi. Her yapaydı onu nicä kendisinä deyni. Her söläydilär ona, ani bu ev ona deyni, o başka türlü onu yapaceydı. Ama artık geçti. İisus Hristos söledi bir kerä: "Nicä isteersiniz başkası sizä yapsın, hep ölä siz dä yapın onnara." Sadä bir prinţip, ilin sölemää, ama ne önemli yaşamamızda, o çıkêr sora. İhtärlara da, gençlerä dä, küçüklerä dä. Paalı dostlar, siz beendiseydiniz bu videoyu, koyun layk, yapın repost, yazın komentariy. Neçin? Bu gagauzça videolarımızı taa çok insan görebilsin. Kal saalıcaklan. Nicä isteersiniz başkası sizä yapsın, hep ölä siz dä yapın onnara.